Basta, n'é na stufia, na stufia! E ant l'istess temp am rincress che la stufia a finissa. Ecco, doi dì fa, sensa ch'a l'aspetèisso, a j'é rivaje me magna Roseta, na vegiòta sempe alegra e contenta. «Me car Tomalin», am dis, «a j'heu pensà ben da vnì a passé un pòch ëd dì ansema a ti e a tò Ghitin.» «Ma figureve, magnòta, ma j'èi fat benissim, ma che, sola parèj a la vòstra età, podive anche feve compagné.» Am dis: «A son pa sola, j'àutri a son su dla rampa ch'a ven-o su. A j'é Ginòta con ël sò òm e 'l sò fanciòt, peui a j'é sò cugnà con la sò dòna e sò sorela.» A digh: «Pì gnun d'àutri?» E son cascà s'na cadrega mentre che Ghitin am suvava ij sudor. E lì a j'é antraje tuta la parentela. La prima Ginòta a m'ambrassa, am basa, am dis: «Oh, Tomalin, coma ch'a son contenta ëd vëdte! A j'ero così spersa ëd ti e ëd magna ch'as podìa pì nen, për amparé da smangi.» «E grassie, am fa pròpi piasì.» «A propòsit», am dis, «at presento qui Genarì, me òm, che ti it conòssi ancora nen.» E chiel: «Oh, sono proprio contento de conoscerte, me caro cusì. E già, al fa così piasì d'ancontresse fra nojàutri piemontèis.» E lì a j'é sautaje fòra n'àutr parent: «Ciò, anca mi son torinese! E sì, perché xe almeno 10 ani che stago a Porta Paiasso.» A digh: «Andoa ch'at stèi?» «Ma te go dito a Porta Paiasso, non te capissi gnanca el torinese?» E ël cit ëd me cusin-a, un bel gnero ëd 10 mèis, a s'é butasse a pianzi. «Chissà còsa ch'al veul», am dis Ghitin. «Mah, për savèilo a bzognerìa capì s'a pians an piemontèis o an napolitan.» Ma seu ch'a son andaje a genio, përchè apen-a a m'ha vardami l'ha sùbit piantà lì ëd pianzi e a s'é butasse a ridi. A l'ha slargà ij sò manin e mi l'heu pijalo an brass, coma a l'é bel a strenzi na masnà. Basta, a sen-a, Nosgnor, giuteme voi. A j'era Genarì ch'al finiva pì nen ëd magnifiché: «Ah, ccà me trovo proprio 'ncoppa 'a tranquillità.» E lì giù a tajesse cèrti fëtti ëd salam ch'a pèisavo mes eto l'un-a. «Ah, chist'è vero porco!» Bravo, lo pensava 'dcò mi. Peui, a un cèrt moment, a son butasse a discuti dë sport. Un al tniva për Coppi, l'àutr për Magni, e a son scaudasse ant la discussion che un a-j criava a l'àutr: «Mi te Coppi!» e l'àutr: «Mi te Magni!» E a la sèira, dulcis in fundo, për lasseje ij let ai cari parenti, mi e Ghitin a j'oma dovù andé deurmi an sla fnera. «Tomà», am dis Ghitin, «varda ch'a-i é ël cit ch'al pians, valo cuné, cun-lo an tòch e falo andurmì.» Ch'am perdon-o, a vagh a canteje la ninna nanna. L'é inùtil, sensa col ratolin mi peuss pì nen sté. Coma lo pija an brass, am sorid e am gasoja dle paròli ch'a-j capiss mach chiel, nò, a-j capiss ëdcò mi. Am dis: «Tomalin, at veuj ben, at veuj tanta ben», e mi lo bas. La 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 la, bela baladin, mesa ëd Napoli, mesa ëd Turin, sì, na gioia ëd na masnà, ambrassa e basa ël tò Tomà. Fa la nana, caro, dësnè, sara-je ij lich. A s'é andurmissi.